Pauchapna hun in ka pauchap hitiu. Lungsiatna, hepina a dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, kum 2022 a ding ah pen Christmas ka matteu haw, a hun nunung pen pen tiang in ka mau lei pui ta, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Nangma chu hin late haw ka sakhawm u, ka ngaithau a, ziate haw kipat chun nangma'n ei holimpi zing dingin nangma holimpina ka hung don git bawk uh ahi. Tu'hin nangma thu sim ding leh gen dingin ka kisingsa ua, keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, nangma thutakte bep cha ka gendaw a, ngaitha mipite haw'n la thutak chu ei bang tak a hethiam thei ding nang in ei panpi chiat in nangma panpina ka don uh ahi. Lei hepi a, ka mau lei pui zing a, la kiang kipâk thu gen kawm in zia cheng chu doi in ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Genesis bung 3-na, châng 15, Pathian i masa khan le ka sim a, le hung sim kit ding ka tin. Bible châng tam deu hung sim ing ka tin. Genesis bung 3-na, châng 15 hung sim ing ka. Nang leh numei hung kidosak ing ka tin, ama suan leh nangma suan le kidosak ing ka. Ama'n la luchang vaw thidup intin, nang in a khawmit chu thidup inla, a ti tai. Mika bung 5, châng 2-na le hung sim ing ka. Mika bung 5, châng 2. Himaleh nang Ephrathah Bethlehem, Juda phung neute lak ah khat himaleh chin le, nangma kipat in Israelte vaihawm piak ding mi pakhat hung pawt ding ahi ngal a. A hung kipatna chu nidang lai ah khanglui hun ah kipat ahi tai. Thupuan bung 12-na. Thupuandawk bung 12, pêk 371-na nuai ahi. Thupuan bung 12, châng 1 ah kipat in châng 6 tiang hi simkhawm le hin uh ka nuam a. Thupuan bung 12, châng 1 ah kipat a châng 6 tiang, pêk ah chun 371-na nuai ahi. Thupuan bung 12, châng 1 ah kipat in châng 6 tiang Bible chawite'n a ging in vak simkhawm hitiu, sim hitiu le. Van ah chun teptena lopi tak pakhat a hung kilang a, numei pakhat nisa kithuam, a keng nuai ah thapi um, a luchang ah lallukhuk âksi 12 nei a khuk a. Amanu chun nau a vop a, nau suak ding kuan nat thuak in a ham a. Zia ban ah chun teptena dang pakhat a hung kilang kit a, dragon san lian tak pakhat, luchang pasagi tawh ki 10 nei, a luchang ah lallukhuk pasagi khuk a hung kilang a. A mei in van ah âksi mun thum ah khen mun khat zat chu a luai tha, lei ah chun a sep tha. Zia numei nau chu a suak phat leh a la bal zo ziang dingin numei âng ah chun a ding zing a. Amanu chun chapa a hun nei a, ama chu nam zosia chung ah thîk tiang ah vaihawm ding chu ahi. Ziaziakchun, a nausen chu Pathian kiang ah lalchutpha umna chun lâkto in a um ngal tai. Chun, numeinu chu ni 1260 vâk ah a umna ding mun, Pathian mun, a guanggal piakna gamthip ah chun a zam mang tai. I Bible châng sim thâknateu chu hethiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Christmas a nai a, Advent Christmas i mang ta, nai ma ma hi tina ahi. Christmas a hung nai tak hileh thugen thiam tak takte haw'n thu a gen uh, ngaina um thei ma ma ziang a. Christmas gim hung nam ta a tiu leh kilawm ma ma ziang a. Christmas gim la he sek ua? Mi bangzat in Christmas gim la he ve? Christmas gim a hung nai ta tiu leh ngaina um ma ma ziang a. Hile Christmas gim chu le ken le ka he kha nai pua, nang un le he tu leh chu thu chuam hi'ntin. Ahiloleh, Christmas tawh kisai ding a gen dan ding a tam ma ma zing a, leng Herod in chibai a bûk guatnate haw, tha a guatna thute haw kha mangcha in thugen thiam tak tak maite haw'n lungthim ah chibai bûk ding a ti ua. Jesu chu bangti chibai bûk di? Boinu, bang ngaidan la nei a? Jesu chu bangti chibai bûk di? Kilawm ma ma zing maw, a bûk di dan chu le la kihe diak lo. Ti haw vel le kihi mai thei. Ahiloleh a gen dan chuam chuam a kilawm tak tak, a mawi tak tak a tam a. Hilele bangti bawl ding a hem kihe zo diak lo chu. I lungthim kotteu hong in, Christmas mang hi tiu ti, i lungthim kot uh chu khoi ah bangti hon di? Khoi um maw la lungthim kot chu? La lungchang chu kiatdok le kot a la um di? A leh bang chu di hon di chu? I lungthim kotteu hong in, maw, ei un le a chang chang leh khenkhat in i mang u. Pathian chibai bûk in a thu ngaithai tiu a hung ti sek ua hotute'n. Pathian thu ngaithai tiu ti le le thu khat ahi. Pathian chibai bûk in i vak ti le chu kilawm ma ma, hoi ma ma zing hilele, a khoi ah chu bang ah chu chibai vak kibûk a di aw ti ding, a nuamte a ding le ti thei kit dingin a um sek a. Thu kigen hoi na un la bangti ngai diam uh kihe pua. Kei le thugen thiam kai pua, hilele thugen ka ngai ahileh a kigen pen kha bangti bawl di? How to apply? Ma, zia thu kigen chu ei in bangti zui di, bangti bawl di ti hi ka buaipi pen sek a. Nang un la buaipi diam uh kihe pua. I sim tak uh leh le, Pathian thu i sim uh leh le, zia chu bangti bawl di ti kha application ei lamkai ah bawl ding dan kha ngaitua ngai a chu. Ei lamkai ah bawl go lo, ngai a ngaithaw i bil a lut lut mai di hilele, en sepdaw go lo i hileh chu phachuam lo ding ahi. Jakob ziakin, nang u leh nang u kithem in a ngaitha mai mai hi ki unla, a thuzuitute hi ta un a ti ahi kha. Pathian thugen ngaitha thei a, ngai le ngai a ngainop um ziang, kilawm a kilawm thei ziang, ahi vang ah a apply di dan um lo ta mai chu. Zia chu tulai a hin ka lungthim khoi ma ma zingte lak khat ahi. A ziak chu Christmas hunte hung mang ding i hi. Kum bangzat hem Christmas mang ta i hi a. Kap zen zen a ei koi thei khop a thugen thiam le tam di, kingaitha kha leh kingai hen lang in kikap di. Hilele application ei lamkai apply thei hilo tam sek ahi chu. Ziate haw chu bangtin i gen di? Kithepna mai ahi ti leng le ti thei ding hung hi ahi. Ziaziak ah chun zia gual chu ahilo ding ka doi a. Pathian thu kigen thoi zui thei ding, sepdaw thei ding, ei a kipat a kha apply ziang thei ding hileh doi um ma ma zing ka sa sek ahi. Hi chu, mite'n zia gual chu na gen un, aman zia chu gen in ka tina ei puai. Pathian thu kigente haw hi khuti sek, kikhuti sek leh khuti zing ahi ziakin, ite haw chu Pathian thu i ngaithâk tak uh leh a mat didan pen kha ngaitua zawi teu ti ka doina ziak ka hung gen ahi. Dan a ka gente haw bang kha a law zia kihe diak lo ahi chu. Hilele ngai a kingai nuam ahi chu, hoi hoi hi ngai chu. A thu i zik le le hoi, i gen thawm in a ngai le le ngaithâk ding a le hoi ahi chu. I lungthim go bawmteu hong in, Jesu chibai bûk hitiu a ti leh, thawlawm tampipi khiak ding ahi di? Ahiloleh bang ahi di? Nang u leh nang u la kidong kha mawng mawng e. Kidong le kidong kha lo hi mai thei u chu. Ngai chu ngai ngai zing hileh ei leh ei le kidong kha lo hi mai thei chu. I lungthim go bawmteu hong in, Jesu chibai bûk hitiu ti leh, thawlawm tampipi thaw ding hile hung kilawm thim chu maw, go bawm ahi tak hi ka chu. Maw Lal, hung kilawm thim ahi chu. Ahileh bang a di a tup pen a chu? Ngaitua kham a ting a. Tulai hin ka ngaituana zawi a um a, ziak a chun ka vak gen dawkhâk ahi. Mite'n zia chu gen hen, zia chu khuti khati ti um diak puai. Hinle ken le ka la ngaithâk ngai Pathian thu ahi ziak a chun ka vak gen ahi. Tun tâk ah hin i thupi ding ua ka hung têl chu ahile, numei leh gul, gulpi i ti diam ahiloleh dragon. Tak ah Thupuan bung 12-na thupi pen hi thupi ding un vak mang leng ka nuam a. Numei leh dragon a kiti i Bible uh hin, numei leh gulpi, gul ti le hinle ti thei dingin a um a. Pathian in masa khan, numei suan leh gul suan kido ding thu, gul suan chu Setan, numei suan chu i Lalpa Jesu Khrista ahi ding kha i la gen tau a. Zia kha gul suan pen khan, Setan khan, ama do ding pa numei suan chu piansak lo ham ham gua in, a pian le le tha tei tei gua in, pan a la lâk dante haw kha i zil u ahinla, a dâl zaw ding gual ahi pua, a dâl zaw ding gual ahi pua, a zaw thei ding gual ahi puai ti kha i la zil u. Tuni hin zil zawm hi tiu in, numei leh gul ahiloleh dragon ti thupi mang in, Pathian thu tamlo genkhawm le hin uh ka nuam a. Zia tak ah Thupuan bu ah i simnau ah, Thupuan bung 12na i simnau hi ngaitua thak leu chin, kua'n a zik a hem i ti leh, hepi Johan in Patmos thil kâl ah, island ah, a thi ding ah Romte'n a koi lai u, kilâkna i ti diam ahiloleh i Lalpa Jesu Khrista'n a hetsakte haw kha Johan in a hung zikna, a hung zikdawna ahi. Zia hin le a la gen tona lai ahi ti i mu thei ding un i simdok uh ahi. Johan chu Khrista chanchin thu, Pathian in a phuandawsakna thu i mu ua. Zia thu phuandawsakna in phatak chan sim leu chin, Thupuan hi phatak chan sim leu chin, bangtin a kizik em i ti leh, a um lai tak, a chiasa leh a hung tung ding a gensak ahi. Zia chu khoi tak in a kimu em ti leh, bung khatna châng lina khan a kizik a. Thupuan bung khatna châng lina chun hitin a kizik a: Kei Johan hin Asia gam ah kochuam pasagite kiang ah chun, a um lai tak leh a umsa leh a hung um ding ah kipat leh, a lalchutpha âng ah um thagau pasagite ah kipat chun, a ti. A um lai tak, tuhun kochuam thu a gen a, a umsa, a chiasa jawlneite haw'n a la genteu haw, zia kha a gen kit a. Chuleh a hung um ding, a ti. Zia chu bang? Rapture dingte haw, kum sâng leng gam dingte haw. Zia chu a hung gen to ahi ti i Bible ah hin mu dingin a um ahi. Thupuan bung 12na châng khatna i simnau khan, van ah chun teptena lopi tak pakhat a hung kilang a, numei pakhat nisa kithuam ah keng nuai ah thapi um, a lu chang ah lallukhuk âksi 12 nei a khuk a, a ti. Numei pakhat a gen hi kua genna hi dem i ti hileh, khenkhatte'n Abraham zi, ahiloleh Jakob zi, ahiloleh David zite haw, Solomon zite haw, a chuam chuam a gen u. Ahiloleh khenkhatte'n Mari, i Lalpa Jesu Khrista hung pianna nu genna in a gen u. Hileleh phatak chan sut leu chin, mimal, personal ah mimal khat genna'n zia hi a la gen lo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia hi numei pakhat a ti pen hi, ka gen gual ah chun mimal genna ahi pua, ahinla zia hi Israelte genna, Israel nam genna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thuthunglui hun lai hi i sim ahileh, Pathian zi chu Israelte ahi dan i Bible ah hin mun tam veipi a la kizik ahi. Tampi a um ahileleh, i hetthiamna ding un kigen ngal ngal chu a Bible in le khat le ni vak sim leng ka nuam a. Isai bung 54na hung sim ing ka. Isai bung 54, châng nga tawh châng gukna hung sim ing ka. La pawsal chu nangma hun siamtu kha ahi'n, A min chu sepai honte Lalpa ahi ngal a, Israelte mithiangtho, nangma hun tanpa chu ahi'n; ama chu lei chung zosia Pathian ahi. Lalpa chun nutsia um zi thasia, tangval lai zi nol ah um, a ko kit gual in a hun ko la hi, la Pathian in a ti. Zia tak ah kigen hi, hoitak chan sim leu chin, Israelte chu Pathian in a zi gual ah a genna ahi ti mu thei dingin a um ahi. Mun dang le hung simna lai in ka pakhat tampi um leh le pani tiang hung sim ing ka tin. Hosea a hin le a kizik a, Hosea bung nina châng 16na a hin hitin a kizik a. Hosea bung ni châng 16na chun, zia ni chuleh, kei Baal ei ti lo in, ka pawsal ei ti zaw ta'n la, Lalpa'n a ti, a ti chu. Kei Baal a ti pen kha, Baal pen kha genna hilo in, ka hotupa tina in zia tak hin a kimang ahi ti kha i Bible khan le mu'n la tin uh. Zia ni tak chuleh ka Baal ei ti talo in, ka pawsal ei ti zaw ta'n la, Lalpa'n a ti, a ti chu. Zia chun le Israelte tawh Pathian kikâl ah nupa'n ti le hin i hetthiam ziang ding un, Israelte chu Pathian zi ahina genchian ding mun tampi tak mai Bible in a um a, teni chun leh a genchian ma ma ta ahi. Thupuan i simnau ah hin, Thupuan bu sung hi sim leu chin, bang i ti diam ah, numei a kigen bangzat hem a um to a. Ziate lak ah chun pathum vak gen nalai leng, numei etsakna nei in pathum thum vei a la kigen to um a. A khatna chun kua kigen em ti leh, Jezebel a kigen a, bung nina châng 20 khan a kigen a. Jezebel chu bang etsakna kigen a hem i ti leh, sakhua gindan khat sâng ah tam zaw neite etsakna ahi. Khristian kiti, Hindu sakhua le pom thei, Buddhist a le Muslim a le pom thei, zia gual leu dan maw, zia gualte kha tuni'n nang leh kei'n ka pom puai ti mai thei hi. I lei hindanteu kha ngaitua leu chun, amau a tawh kituak, amau tawh kiton zing hi khâk thei ahi. Jezebel kha sakhua gindan khat sâng ah tam zaw gindan neite haw etsakna in a la kimang a, bung 2 châng 20na'n a kizik a, Thupuan bung 2 châng 20na'n. Zia ban ah chun puansandup sil leh puansandâng sil ti kha, bung 17, châng 3 pat châng 7 tiang kha sim leu, châng 6 tiang kha sim leu chin a kigen a. Puansandup leh puansandâng sil a ti kha, kuate genna hem i ti ahileh, kochuam chiakhialte haw, apostasy ma, kochuam chiakhial tate haw etsakna in zia kha a kimang kit a. A pathumna chun, bung 19na châng 7na kha sim leu chin, belamno mo nei a ti chu, belamno zi kiti le, kitina le ama, belamno mo nei ti'n a kizik a, bung 19 châng 7na khan. Zia chu kua genna hem ti leh, kochuam diktakte genna ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Numei a kigenna ah etsakna a kimang Thupuan a umte a tamlo ka vak gen ahi. Zia numei pakhat a ti hi Israelte genna ahi ti chu i he ta. Nisa kithuam a hung ti, châng 1na khan i vak sim zawm leh, nisa kithuam a ti. Zia hin etsak chu Israelte lopina, maw, Israelte lopina, Israelte hi Pathian in a chawisânna etsakna a la hi ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Lenggam piak ah um ding uh etsakna le ahi. Israelte chu haksa ma ma zing, genthei ma ma zingte la hi leu le, Pathian in lenggam pe ding ahi dan etsakna in a la mang to ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A nuai ah khan, a ban ah khan i sim leh, a keng nuai ah thapi um a ti, a keng nuai ah thapi um a ti khan bang etsak em ti leh, Pathian tawh Israelte kikâl ah thutiam, covenant a kiti sap pau ah chun, ei pau ah chun thutiam ti le hin ti thei intin, Pathian tawh Israelte kikâl ah thutiam etsakna ahi. Thathak hun ah hin Israelte'n Pathian kiang kithoina hunte haw a la mang sek uh ahi. Zia chun Pathian tawh Israelte kikâl ah covenant, thutiam a la umna ahi dan a etsak ma ma zing ahi. Pathian a la biak sek hun uh kha thathak hun haw hi sek ahi. Khangtho pakhatna khu sim leu chun mun tampi'n gen intin, bung 23, châng 31na khun gen chian diak intin, ahiloleh Sam number 81na, châng 3na khu le sim leu chin, thathak hun ah, Israelte'n Pathian a la biak khawm sekna kha gen ding ahi. Chun âksi 12 a hung gen a, a ban ah kha i sim ahileh, thapi um a luchang ah lallukhuk âksi 12 nei a khuk a, âksi 12 a gen khan Israelte nam 12 ahi ding dan uh, ahi daute haw kha a gen to ahi ti kha i gen tam ngailo in i he thei a. A ban lam kha i sim ahileh, a ban ah khan a hung gen to, Advent Christmas mang i hi. Jesu Khrista chu bang gual ah, bangti hung pian ah, bangti um a hem ti kha i gen zom, ka gen zom ut ziakin, ziate haw kha ka hung gen to ahi. Châng 3na kha sim kit leu chin, bang a kizik em i ti ahile, châng 2na chun, amanu chun nau a vop a, nau suak ding kuan nat thuak in a ham a. Israel nam i gen u, ti hin i vak sim to ahileh, zia mimal genna a tai la ti to dingin leh a um thim, a um to thei ahi. Châng 3na chun, zia ban ah chun teptena dang pakhat a hung kilang kit a, dragon san lian tak pakhat a hung gen a, dragon san lian tak pakhat. Zia numei suan tha gua, ma, zia numei suan tha a um ding, tha gua a um sek pa kha ahi. Zia numei suan in a tha ding kha zia Setan hi ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A san a genna ah hin bang gen nuam a hem tileh, thisan suana, thisan sua mi ahina a gen nopna ahi. Chanchinpha Johan ziak, bung, bung 8 châng 44 hi in ka he. Chanchinpha Johan in a ziak bung 8 châng 44na chun, la pau Diabol mite la hiu in, la pau doi gual bawl la nuam ui, ama chu a lim ah kipat tual that ahi'n, thutak in a um ngai puai, ama ah chun thutak himhim a um puai. Zuau a gen tak leh ama mizia dungzui in a gen sek a, ama chu zuau thei ahi'n, zuau theite pa le ahi. Ama chu a lim ah kipat tual that ahi'n, a ti, tual that, thisan sua ahina a genna a la hi lai zang ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Pan, malmal nung gen leh hung sawt khan tin, châng 4na chun, a mei in van ah kipat mun thum ah khen mun khat zat chu a luai tha, a ti chu. A mei in van ah âksi mun thum ah khen mun khat zat a luai tha, a ti a hung gen a. Setan ti chu dodal, hell ahiloleh sapau chun rebellion a kiti maw, rebellion ahi. Pathian ah kipat a hell, Pathian dodal pa a la hi. Isai bung 14na haw, châng 12 pat vel khan sim le chin uh, Setan hung kipatna gen intin, Ezekiel bung 28na kha sim leu chin le, châng 11 pat khan sim leu chin hung gen ding ahi. Setan hung kipatna kha i he chiat u hile, neucha vak gen leng, Pathian gual ah um a hung guat phat ah chun, Pathian lalchutpha dom chawn chawn pa kha, lopi tak mai Pathian a matchâk kha, ama kilopi sak gua Pathian sâng ah chungnun zawk a hung guat ah khan, Pathian in a sotthâk ahi dan kha i Bible in a hung gen ding ahi. Isai bung 14, châng 12-na pat khan sim leu chin a gen a, Ezekiel bung 28 châng 11 pat khan sim leu chin le gen ding ahi. Zia ama a sotthâk ah chun, ama min chu, a min hoi ma ma ziang ahi, Zingsol. Ei pau ah chun Zinglam chapa kiti in le a kiletsak a, Zingsol, Morning Star a kiti hial a, minthang ma ma, mêlhoi ma ma, kilawm ma ma ahi ti etsakna ahi. Zia sotthâk ah chun vansawlchâkte, Pathian in vansawlchâk a siamsa se thum sua ah se khat chu ama chun zia dragon ahiloleh zia Pathian dodalpa Zingsol kiti ahiloleh, Setan i ti chun a pui tha ta. Hop thum a khen a, hop khat khan Setan a zui ta. Tichun amau haw chu vansawlchâk hitalo in, demons, ma, thithabûk i ti diam, a hung hi tau ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A ban a gen zawmna chun, lei ah chun a sep tha, zia numei nau chu a suak phat leh a val zaw ziang dingin numei âng ah chun a ding zing a. Zia Setan chun ama zo ding pa hung piang ding chu zaw teitei, tha teitei gua in, a pian ma kipat a tha gua in pan a la la. Zia numei nau chu tha gua teitei in pan a la la. Nungak thiangtho ah kipat hung piang ding Khrista chu Setan in a thana ding lampi, a khâmtâng theina lampi ha hawl in a hawl a, a zo pua. Ahinla a hung piang tai ti a het phat in, a piang tâk ahileh tha teitei ding gua in Herod a la mangcha. Herod in Jesu a pianna tua mat naupang kum ni ah kipat a nuai lam chengcheng kha a la that kit ahi ti kha i heu ahi ma. Zia chu Setan, gul, gulpi, dragon i ti nasep kha ahi. Ama chun Herod mangcha in naupang kum ni nuai lamte haw a la that chimit ahi ti Chanchinpha Mathai na ziak bung nina a tawp lam hilo a bul lam châng 13 pat 18 chan kha sim leu chin kigen ding ahi. Chanchinpha Luka ziak bung lina'n le a kigen a, châng 28, 29 lak haw kha sim leu chin a la kigen ahi. Zia tak ah Thupuan in a la gen, zia numei nau chu a suak phat leh a la val zo ziang dingin numei âng ah chun a ding zing a, a ti kha ma. I Lalpa Jesu Khrista hung pian a hin, hung piangna ding ah hin, nasa tak mai in Setan in dâl gua in, nang gua in a pang a. Hilele a zo pua, a hung piang tai ti a het ah chun a buai ma ma a. Zia chun Herod mangcha in naupang kum ni nuai lam tam tak mai a la thatna lai ahi ti kha i Bible ah chun mu dingin a um ahi. Amanu chun chapa a hun nei a, a ti châng ngana khan, chapa a hun nei a. Zia chu Jesu Khrista taksa ah a hung pian a hin Juda phunggui ah ahi dan i he chiat uh ahi. Chanchinpha Mathai ziak bung khat châng khat khu sim leu chin leh a gen ngal ahi. Advent Christmas mang i hi. Ziate haw a hung pianna phungguite haw leh a hung pian dante haw kha i vak het chian sêm ka doi ziakin leh, a lopi dan, a thupi dan i het sêm diu ka doi ziakin ka hung gen to ahi zaw. Timothy thot nina bung ni châng giat khu sim leu chin le, i Lalpa Jesu Khrista chu Juda phung a mi ahi dan a la gen ahi. Vak sim ing ke, Timothy thot nina bung nina châng giatna chun, mithi lak ah kipat tho kit David suan a mi Jesu Khrista chu he zing in, ama chu ka chanchinpha chu ahi. David suan a mi a hung ti kha ma, Juda phunggui a mi a hung hi dan kha i het chian thei ding i vak sim ahi. Setan hin Israelte hi sukmangthai ah, ma, sukbeikei ah Messia piansak lo ding, gom a lele jawlneite'n a la gen lawk uh. Isai bung sagi châng 14, tampi'n i la vaihat uh, Isai bung kua châng gukna'n a gente haw kha a hung guitung a. Mika in a la genna dan a i simnau kha, Bethlehem Ephrath kiti, Juda khawpite lak ah neu pen hile chin le, la sung ah chun vaihawmtu hung piang ding ahi, a ti pen kha a hung guitung ahi. Jawlneite'n a la gen lawk uh la le i sa sek uh kha, Messia a hung piang ta ahi ti i mu thei, i he thei uh ahi. Châng ngana i sim zom ahileh, thîk tiang ah vaihawm ding ti'n a hung gen a. Zia hin a gen nuam chu bang hem i ti leh, i Lalpa Jesu Khrista hi khawvel ah nam zosia chung ah vaihawmtu hung hi ding. Khawvel ah mihing zosia chung ah vaihawmtu hung hi ding ahina genchianna ahi. A diak in, i Lalpa Jesu Khrista hung masat ah hin mihing in a hung piang a, genthei tak ma in soisak in a um a, haksatna jat chuam chuamte thuak ah cross ah kilden in a hung thi ahi. Hilele a hung kit phat tak leh Olive tâng chuan kêk ah a hung a, Jerusalem ah kum sâng lenggam vaihawm tak a thîk tiang ah vaihawm ding ahi. Hi tak chuleh Israelte bep hilo in nam zosia chung ah vaihawmpa hung hi ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia bep chu hilo in, a thite chung ah le vaihawm ding, a hingte chung ah le vaihawm dingpa chu ama ahi ti i mu thei, i he thei uh ahi. Ziaziak ah chun Christmas i mat tak leh nunnuam mai khan mang pui ta. Ama a hung piang Jesu Khrista hi, zia gual lawm ahi, sapte'n unique a ti um a, zia gual lawm ahi danglam, zia gual lawm ahi lopi thupi a hung piang, ei uh â ding ah hung ahi dan hi i hetmil lo ding. Jawlneite haw'n a la genlawkte haw zosia kha hung guitung maw, nausen hung piang i ti pen hi jawlneite'n a la genlawk uh Lalpa Messia chu tuni'n competition nan le pangza them in gen ding ihi. Zia kha ahi. Zia nausen hung piang hi Jesu ahiloleh hukdampa chu ahi. Jesu i ti tak leh hukdampa tina ahi. Jesu nang leh kei ei hukdampa, nang leh kei gitlo pawmangpa, maw, nang leh kei gitlo ei lâkmang piakpa, ahiloleh Immanuel a kiti, Immanuel chu i kiang un Pathian a um hi tina ahi ti kha i he chiat uh ahi. Pathian chu bang hi ding ah i kiang ua um maw? Ei panpitu ding ah, ei vengtu ding ah, ei chingtu ding ah, ei kiang ah um zing ahi. Ama kihetlosak in bangcheng bawl leng leh ama ei nusia lo in Immanuel Pathian ahina kin ok tak in a sulang zing ahi. Tuni'n khenkhat in Bible châng gente'n gen hi ta nu, Jesu Khrista hung piang chu Setan nasepte subei ding ah hung ahi ti kha i heu ahi. Ahiloleh i gitlonateu ei puakmang piak ding ah hung ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Ziaziak ah chun tuni ahi Advent Christmas a hem ahiloleh kum hung chia tawh tarik 25 ah Christmas i mat uh kha hung piang pan pan ah pawmang thei nailo ding ah i gel lo ding uh ahi. I pi i pute'n a la mang tham ta hiu. Ei hun lei manna kum bangza chan hem hoi ta hi. Ziaziak ah chun ama chu hung piang pan pan ding ah kisa a, gel Setan nasepte sumangthai zo nailo ding gel khâk ding kha ka lau ahi. Ahiloleh i gitlona pawmangpa hina kha ei a pawmang thei nailo ding ah nausen gual a hung piang mai mai kha i gel diu ka lau ahi. Zia gual ding chu hilo ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Ei ua ding ah chapa piak ah um, zia chu i Lalpa Jesu Khrista. I Lalpa Jesu Khrista chapa piak ah i um ding uh chu kum 2000 val chia ta'n Isaia'n a la zik zo tai. Zia chu ei ua dingin AD 3 vel ah khan a hung pe ta, AD 33 vel ah khan ama'n i gitlonate haw zosia piak ah umna ziak, ei uh piak ah umna ziak a poimaw a nasep ding zosia a sêm bukim ta ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia hi Christmas, Advent Christmas hi ta he, Christmas taktakte haw chu ting ka e. I hetthiam ding un, Christmas tarik 25 i mat tak leh le i het ding ua ka doi ma ma zing chu, zia nausen hung piang hi Pathian hepina mit ah mu thei ah hung kilatna chu ahi ti kha i het ding uh ahi. Hepina kuama'n mu theilo ahi. Hilele Pathian hepina mit ah mu theina kha Jesu Khrista ei piak hi ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ama hetchian ah, a nasep ah king ah, i gitlona ei ngaidam piak, ei puakmang piakna, hetna, kumtuang a ding ei tatna, ei tatna taksangna khan kumtuang hinna ei pia. A nasep bukim chu chanpi in, ama kiang ah chawl dingin, ama kiang ah um dingin i um thei bep ahi ti i hetmil lo ding ahi. A thu tawmchai genteu chu pan hethiam thei dingin i hinnau i nei theina ding un i chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla, a chan chun gen ing ka e, ka kipâk e.